Бизин районну имам, биз бу арада танымайбыз. Иншаллагь, Жабраил насип этежек. Шо ерде бираз кюйню гечгережекмен деп. Иншаллагь, Жабраил насип этсе. Жабраил, ярай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Машаллагь, Жюнгютей жамаат, сизге Аллагь рази болсун, арив ишни башлагъансыз. Оьзюню этген заманда бу иш гюнагьлардан гечдиртеген, Аллагьгъа ювукъ этеген, оьлю ишни башлагъансыз, жамаат. Оьзю пайхаммарлар ва асгьаблар этип гелген ишни башлагъансыз. Сиз неге къуванмайсыз? Межитни эшигин ачгъан заманда оьзюм мен къувандым. Шу кепде къуршалып, шулай этип, арив этдирип, межитни ичин кюйлейген кююгюзге къарап. Бу сизин жамаатгъа, сизин вакътигизге, къардашлар, уллу ниъмат бу. Сизин девюрюгюзге шу кепде Аллагьу Таала расландыртып, сизин даражаларыгъызны гётерме сюйген заманда этген муну, къардашлар. Неге десегиз, бу межит ишленгени чи боладыр 100 йылдан кёп, 115 йыллар боладыр, къардашлар. 115 йылны узагъында шу кепде иш болмагъан, къардашлар. Шу кепде уллу зувапгъа Аллагьу Таала сизин етишдирме сюйген заманда, сизге даража берме сюйген заманда, гюнагьларыгъыздан гечме сюйген заманда эте, къардашлар, муну сизге. О саялы бугъар бек къуршалып, тюбюне гирип айланагъаныгъызны англадым. Сизге Аллагь рази болсун, къардашлар. Бу иш бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге салып гетген ишлерден, къардашлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчюп гелген заманда, Мадина шагьаргъа гиргинче дей, къардашлар, Къуба деп айтагъан ерде токътады дей. Бир риваятда эсгере уьч гюн дей, бир риваятда етти гюн дей, бир риваятда беш гюн дей. Къысгъача, шу уьч гюнню де, етти гюнню де арасында шу ерде токътагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дей, Мадинагъа гелип гиргинчеге. Ону да, Къубаны да, Мадина шагьарны да арасы 4 километрден тюгюл ёкъ, къардашлар. Шо ерде Пайхаммар токътагъанда, Расулуллагь шо гюнлени ичинде, къардашлар, валлагь, оьзюме уьй ишлейим, ёгъесе мунда мен план алайым деп айланмагъан. Шо аз гюнлени ичинде буса да шо ерде Пайхаммар межитге кюлчю салгъан болгъан. Шо аз гюнлени ичинде де. Бу не англата? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам межитни салмакъ кюлчюсюн, болдурмакъ, адамланы жыймакъ, татывлу этмекни англата. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гелген заманда инг аввалдан башлап этген иши не затдыр? Асгьаблар булан гелген заманда, къардашлар, инг аввалдан башлап Пайхаммар эки етимден топурагъын сатып алып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню межитин къурду деп айтып эсгере, къардашлар. 1025 квадрат метрде межит къурду деп айтып эсгере. Сонг Пайхаммар, къардашлар, оьзюню девюрюнде, 7-нчи йылда гьижрада, шо межитни сиз этегендей йимик арив этип, реконструкция этип, онгарды деп айта. А шо масжидни ишлейген заманда, къардашлар, гьадислени охуйгъан заманда ажайып боласан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Йеменден гелген адамгъа буварды дей: «Шу йеменлиге тапшуругъуз масжидни, палчыкъ булан гийишсин, керпич булан гийишсин, шо йеменлилер къолу арив биле, гьар затны тийишли ерине салып ишлеп биле», — деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадиси, йеменлиге амру этип, йеменли керпични ишлеме башлады. Шу межитни ишлейген заманда арив эки ягъына къуршалып, прораблар, усталар, олар шу ерде шу колоннаны салса шулай бола, шу бетонну тёксе шулай бола, шу арматураны салса шулай бола деп, шо кепде уланлар да шу масжидни ишлейген заманда, шу онгарагъан заманда шу къуршалса, Пайхаммарны гьадисини тюбюне геле. Ону булан да къоймай, Умар асгьаба разияллагьу ангьу оьзю халифа болгъан заманда, Умар асгьаба дагъы да уллу этген Расулуллагьны масжидин. Уллу этеген заманда Пайхаммарны заманында болмагъан затны Умар асгьаба этди дей. Пайхаммарны межити уьчге бёлюне болгъан Пайхаммарны заманында: алды намаз къылагъан якъ, ортасы абзары, ахырында буса агьлу суффа деп айтып, мугьажирлер, ансарлар, ярлы-яшыл адамлар, уьюю ёкъ, эшиги ёкълар масжидни арт ягъында тура болгъан, къардашлар. Умар асгьаба буса шо масжидни абзарына алып гелип таш тёкдю деп айта, шо песок, палчыкъ тайсын, таза болсун деп айтып, Пайхаммар этмеген затны Умар асгьаба этди деп айта. Гьали гьажгъа баргъанлар барыгъыз да гёресиз, масжидни ичинде бугюн бу сагьатда да зонтик булан шо ерни бош къойгъан, къардашлар. Уьстюн бегитип къоюп боламы шо? Шону йимик, Жюнгютей жамаат, сизин атыгъыз да, валлагь, шу тамны, Магьаммат ону, Агьмат ишледи, валлагь, масжидни тюбюн бирев этди, валлагь, бу тамны бириси этди деп айтып, о экинчи къатны бириси бютюнюн алды бойнуна. Сизин атыгъыз да, тангала къыямат гюн болур, шу масжидде атыгъызны къоймагъа къарайгъыз, къардашлар. Шу Умар асгьабаны аты бугюн бу сагьат къалгъанда йимик, шунда да сизин атыгъыз къалажакъ. Къалмай боламы? 110 йыл алда ишлеген гишилени атлары тамгъа язылып тура, валлагь, палан да, палан да ишлегенни, шуну вакътисинде межит онгарылгъанны деп айтып, тамларыгъызда язылып тура, къардашым. Шо кепдеги даражаны сиз къутгъармайсыз. Анас бну Малик разияллагьу ангьу айта: ким масжидде чыракъ якъса, шо чыракъ ягъылып тургъан чакъы заманда шол адамны Аллагьу Таала ва малайиклер гюнагьларындан гечсин, даражасы гётерилсин деп айтып дуа эте, дей, чыракъ ягъылып тургъан чакъы заманда. Чыракъ сёнген заманда токътай. Амма бу масжидни тамына кёмек этгенде, тюбюне кёмек этгенде, бу масжид эретуруп тургъан чакъы заман сизин къабургъузгъа уллу хазна болуп гелип тура, къардаш. Шу кёмек этегенлени гьакъындан Къуранда Аллагьу Таала айта: бисмиллагьир рагьманир рагьим. Шагьатлыкъ эте туруп: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Гьакъ герти кюйде Аллагьны уьйлерин тизежек, тигежек, арив этежек ол адамлар Аллагьгъа да ва къыямат гюнге де иман салгъан адамлар. Жамаат, Аллагь шагьатлыкъ этежек, сиз шу масжидге гелип къуллукъ этген заманда, Къуранда Аллагь айтып тура чы, шу сизин юреклеригизде иман барына, сизин юреклеригизде Аллагьгъа сююв барына, сизин юреклеригизде Аллагьдан къоркъув барына. Шо кепдеги вакътиге Аллагьу Таала бизин де, сизин де жыйгъан шу масжидни арив этдирип, безендирип онгарагъан. Оьзю не заманда да, къардашлар, тарихге къарасакъ, сизин жамаат Жюнгютей биринчи ерни алып, биринчи ерге гелип, районда тюгюл, эки якъдагъы юртларда да гелгенсиз. Сиз жамаатны гьаракаты болмаса, болмагъан эди буса, Эрпелидеги масжид ачылмай эди. Асалидан соза. Гьали энди, жамаат, сиз районну ичинде лап да арив этдирип, межитни ичин онгартып, мекенлетип гёрсетерсиз, иншааллагь, уьлгю. Къалгъан районну межитлери сизден уьлгю алып, арив этдирип онгарагъан кюйде. Къардашлар, бу якъгъа багъып чыгъыгъыз, мунда ерлер бар бу якъда. Бу якъгъа багъып гелигиз. Жагьиллер, туруп, туруп, ерге олтуруп къарайыкъ, жагьиллер. Ол жагьил башгъа. Яни солдан гёстерген, бакъ, жагьиллер. Аги жагьиллер ерине бакъ гелип. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде эсгере. Ажайып мисал, къардашлар. Уьлгю гелтирип айта, ким биревге къонакълай барса, ол гелген къонакъны биз абурлу адам гелсе, алмагъа салма ерибиз болмай, ашама нейибиз бар буса салып столгъа безендиртип онгарабыз чы, къардашлар. Шону йимик Аллагьны уьюне ким гелсе, къонакълай Аллагьны уьюне гелебиз, Аллагь бизин шо къонакъ этмеге, биз алгъа сыйгъандан минг керен артыкъ этип алгъа салып, бизин гюнагьлардан гече, биз уьюне гелген заманда, къардашлар. Амма Аллагьны уьюне гелме де гелип, шу этеген ремонтгъа ортакъчылыкъ этген гиши, харжы булан, харжы ёкъ гиши къолу булан, ол къолу булан, ону сёзю булан, ол гишиге Аллагь нечик даражаны бережек экен, къардаш? Булай къонакълыкъгъа гелген заманда уьйге, гюнагьларындан гечемен, даражасын гётеремен деп айтгъанда, мисалы, Аллагьу Таала, оьзюню уьюне кёмек этеген гишиге Аллагь не этер экен, къардаш? Оьзюню уьюне кёмек этеген гишиге Аллагь ахыратда уллу хазналар тизеген заманда, Пайхаммарны гьадисинде эсгере, ким жымчыкъ уя чакъы масжит къурса, дей Пайхаммар, ахыратда хазна беремен, дей. Жымчыкъ уягъа гирип намаз къылып болмай экен. Жымчыкъ уяны ичинде ибадат этип болмай экен. Неге ончакъы гиччи затны айта, къардашлар? Шончакъы да аз зат булан буса сиз къол алгъасагъыз ишлеген масжитге, шончакъы сиз аз этсегиз де, мен сизге ахыратда уллу хазна беремен, дей Аллагьу Таала. Къалалар беремен деп айта, къардашлар. Шону мисал гелтирип, аз затны бизге ахыратда уллу ниъмат беремен, дей. Эгер де Аллагь Пайхаммарны гьадисинде айтды буса, ахыратда женнет беремен деп айтып, масжитге кёмек этген гишиге, биз шексиз, къардашлар, женнетге де гиребиз, иншааллагь. Неге? Аллагьны кёмек этген саялы. Мен китапда гёрген затымны эсгерейим, къардашлар. Гьали эсгереген заманда шу тюгюм тура. Бизин уллу атабызны Магьаммат Гьанафи деп «Гьавашлар» деп айтагъан китабы бар. Шариатда магьалли, янат алимни «Гьавашлар» деп о вакътиде охула болгъан. Шону атабыз уллу болгъан заманда, охуп, бу якъ имам болуп чыкъгъан заманда, Жабрайыл, шу атамны къалгъан китапларын сагъа берейим деп, уьйге салынып турду. Бир ахыр заман, ал къарайым, нече йылдан охуй болгъан экен деп айтып, китапны алып, «Гьавашны» биз айын ачаман, ачаман. Шу масжитлени ери гелген заманда, «Гьавашны» кагъызгъа язып салгъан. О дюр коммунистлер гелген вакътида. Бу яза, къардашлар, балаларым деп айта, бизин девюрде масжитлени бегитлей, бизин девюрде масжитлеге килитлер яза, бизин девюрде масжитлерде индирер эте. Сизге мени васиятым деп айта, сизин девюрге етишген заманда, Аллагьны уьюн тизеген ерге сиз етишсегиз, менден сизге васият, менден де, мени атамдан да таш саларсыз кюлчюсюне деп айта. Адамны умуту, къардашлар. Сизге Аллагьу Таала уллу ниъмат берип тура. Кёмек этмеге сизден де, атагъыздан да, анагъыздан да акелип бир ташны гелтирип салсагъыз да, Аллагь сизге шу уллу ниъматны берип тура. Бу берген сизге затны шюкюр этип Аллагьгъа, Аллагьгъа макътав этип, Аллагь, сагъа макътавлар болсун, мени девюрюмде шу кепде межит ишлемеге имканлыкъ болду, онгайлыкъ болду деп айтып, къуршалып, къатыгъызны эки ягъына да этсегиз, иншааллагь, даражалагъа етишерсиз. Дагъы да мен сююнгеним сизден, алдын мен Гьусейн гьажиман Анжиге бир къуллукъгъа бара эдик. Нечик болуп тура межит деген заманда Гьусейн гьажи юреклени шат этди. Олар бирлери ковролин алгъан, бирлери бетонну алгъан, бирлери отопление алгъан, бирлери экинчи къатгъа багъып сёйлей, бирлери гелип межитде айтгъан заманда межитни потологун мен этемен деп айтды дегенде, юрек сююндю. Олар Жюнгютей жамаат Аллагьны уьюн сюе экен. Жюнгютей жамаатны иманы артыкъ экен. Шу авзундан чыкъгъан заманда имамыгъыз шей къуршалып, гьаригиз гьар затны тутгъан дегенде, эки ягъыбыз имамлар да сююнюп, олар Аллагьгъа макътав этдик, къардашлар. Сизге Аллагь рази болсун. Шу кепде къуршалгъаныгъызгъа, шу кепде онгайлы этгенигизге, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала бизин де, сизин де тангала къыямат гюн болгъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны межитин къургъанланы арасына жыйылып, шо Сырат кёпюрде оьтеген заманда, гьар межит геме йимик бола деп айтып эсгере. Шо геме йимик межитге де минип, биз шу межитге де Сырат кёпюрден яшын яшнагъан йимик чыгъып, женнетлеге гире барабыз, Аллагь насип этсин, къардаш. Аллагьумма амин. Аллагь сизге тавфикъ берсин, гюч берсин. Муну ахырына чыгъып, межитни битдирген заманда арив уллу мажлис къуруп, мажлис этейик, иншааллагь. Аллагь. Иншааллагь. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.